Эта годыс юбилейнӧй Юрлинскӧй район понда. Январь месяцӧ лоис ӧкмысдас (90) год сылӧн аркмӧтӧмсянь. Сё нёльдас (140) тысяч руб — эта мымда лоас иньдӧтӧм Юрлинскӧй район йылісь небӧггез лэдзӧм вылӧ. Куимыс ны коласісь висьтасясӧ лыддьӧтіссезлӧ муниципалитет зорӧтӧм йылісь. Нёльӧтыс — том поэтлӧн кывбуррезӧн сборник. И сылӧн презентация чулӧтчис кольӧм неделя помӧ. Пришла пора, выходим в огород, где пашем от рассвета до заката. Так лета начинается пора, и каждый год мы ждем всегда тебя, ты наше лето. Кывбуррезлӧн автор Дмитрий Еремеев — том поэт, кӧда уджалӧ физика сьӧрті велӧтісьӧн. Гижӧ кытчӧдз кык год. Эта лунӧ том гижись представитіс йӧзлӧ творчествосӧ медодз. Висьтасис, мый йылісь гижӧ да мыля кутчисис эта мог бердӧ. Мы живем в достаточно сложном мире, где очень много народу. Вот. И хотелось просто немножко сделать более интересной жизнь свою и своих знакомых. Какие темы самые интересные для вас? Самые интересные темы. Вот в этой книге я затронул прежде всего тему родного края. И в этой книге я уже начал, ну, слово «разрабатывать» здесь достаточно жестко сказано, тема любви. Вот. С темой любви я сейчас серьезно работаю и думаю порадовать, скажем так, своих земляков во второй книге. Окружнӧй краеведческӧй музейын чулӧтчис Георгий Чагинлӧн «Очерки по истории и этнографии коми-пермяков» нима книгалӧн презентация. Сы вылӧ ветліс и миян съёмочнӧй группа. Историческӧй наукаэзлӧн доктор, профессор Георгий Чагин тӧдса коми отирлӧ важын ни. Аслас медодз экспедицияӧ сія вовліс округӧ эшӧ 1965 годӧ. Сэксянь учёнӧй вӧвлі округлӧн территория вылын не ӧтік дас пырись ни. Талуння книга посвятитӧм коми-пермяккезлӧн историялӧ да этнографиялӧ. Книгаын кык ыджыт глава. Медодззаын автор висьтасьӧ коми йӧзлӧн ас ним, кыв, быт, паськӧм-кӧмкӧт, сёян-юан, обряддэз да Енлӧ веритӧм йылісь. Мӧдік торӧ пыртӧм материал сы йылісь, кыдз коми отирлӧн культура влияйтӧ Урал да мӧдік территорияэз вылын йӧзлӧн оланлӧ. Ыджыт места книгаын видзӧны архивнӧй материаллэз. Нійӧ учёнӧй ӧктіс ачыс, чукӧртіс музейезісь да архиввезісь. Дона материал шедіс татчӧ Финляндияись, Кастрен нима обществолӧн архиввезісь. Этасянь книгасӧ позьӧ шуны мини-энциклопедияӧн. Петны книгалӧ югыт вылӧ отсаліс Пермскӧй крайлӧн «Прикамьеись отирлӧн национальнӧй отношения сьӧрті гармонизация зоралӧм» нима программа. Чукӧртісӧ да лэдзисӧ небӧгсӧ этнокультурнӧй центрлӧн издательскӧй отделын. Вылына донтісӧ Георгий Чагинлісь удж велӧтіссез да общественнӧй деятеллез. Георгий Чагинлӧн «Очерки по истории и этнографии коми-пермяков» нима книга лоас отир понда бытшӧм козинӧн да уджын бур отсалісьӧн. Шуд, здоровье да уджын виль адззӧммез кӧсйисӧ авторлӧ сы творчестволӧн почитателлез. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».